السلام علیکم بچو، راتھ پوٚر اَسہِ سبق شادرہ شریٖف۔ آز چھُ پَرُن اَمیُک دوٚیِم حِصہٕ۔ سید غلام شاہ بادشاہ ٲسۍ اِنسان دوست تہٕ صٲحبِ کرامات روحٲنی بُزرگ۔ سٲرسٕے وٲنٛسہِ روٗدۍ تِم غریٖبن تہٕ لاچارن اَتھٕ روٚٹ کران۔ دَپان، تَمہِ وقتٕکۍ بٔڑۍ بٔڑۍ راز تہِ ٲسۍ یِہِنٛدِس دربارس منٛز واتان، یِمن منٛز مہاراجا گُلاب سِنگھ تہِ شٲمِل اوس۔ سید غلام شاہ بادشاہ سپٕدۍ 1806 عیٖسوی منٛز رحمتِ حق۔ تِہُنٛد مقبر چھِ أتھۍ جایہِ موٗجوٗد۔ اَتہِ پٮ۪ٹھ چھِ آستانٕچ دُپوٗر عمارت تعمیٖر کرنہٕ آمٕژ۔ بُتھِ چھُس محراب چالہِ دروازٕ۔ اَمہِ کِس دوٚیمِس پورس چھِ زٲلۍ پنجرٕ کٔرِتھ ترٛےٚ دارِ۔ پش چھُس ژُکوٗنٛجل، یتھ برونٛٹھمہِ پاسہٕ وۄگہٕ بنٲوِتھ چھُ۔ یہِ آستان چھُ سٲرسٕے ریاستس منٛز مشہوٗر۔ اور چھِ زیارت خٲطرٕ مُختٔلِف عقیٖدن ہٕنٛدۍ لوٗکھ طرفاتو پٮ۪ٹھ واتان۔ اَتہِ چھِ پرٛٮ۪تھ ؤریہِ دٔہمہِ محرم عُرُس مناونہٕ یِوان۔ اَتھ دۄہَس پٮ۪ٹھ چھِ اور کٔشیٖرِ علاوٕ پنجاب، ہریانہ تہٕ پاکستان پٮ۪ٹھ تہِ زٲیِر واتان۔ زٲیرَن ہٕنٛدِ باپتھ چھُ اَتہِ دۄہ راتھ لنگر چلان۔ سید غلام شاہ بادشاہ سٕنٛدِس ناوَس پٮ۪ٹھ چھِ رازویرِ منٛز ساینس تہٕ ٹیکنالوجی یونیورسٹی قٲیِم کرنہٕ آمٕژ، ییٚتہِ ہَتہٕ بٔدۍ طٲلبہِ علم تعلیٖم تہٕ تربیت حٲصِل کران چھِ۔ سید غلام شاہ بادشاہ ٲسۍ اِنسان دوست تہٕ صٲحبِ کرامات روحٲنی بُزرگ۔ سید غلام شاہ بادشاہ یُس یہِ اوس اِنسانَن ہُنٛد دوست تہٕ بیٚیہِ اوس صٲحبِ کرامات روحٲنی بُزرگ۔ یہِ اوس کرامت کران، یہِ اوس ہٮ۪کان برونٛٹھَے کینٛہہ ؤنِتھ، یہِ اوس درویش۔ سٲرسٕے وٲنٛسہِ روٗدۍ تِم غریٖبَن تہٕ لاچارَن اَتھٕ روٚٹ کران۔ دَپان، سٲرسٕے عُمرِ کوٚر أمۍ غریٖبَن لاچارَن، یِمَن نہٕ کانٛہہ چارَے اوس، یِمَن نہٕ کِہیٖنۍ اوس، تِمَن اوس یہِ کران مدد۔ دَپان، تَمہِ وقتہٕ بٔڑۍ بٔڑۍ راز تہِ ٲسۍ یِہِنٛدِس دربارَس منٛز واتان۔ دَپان، تَمہِ وقتٕکۍ بادشاہ تہِ ٲسۍ أمۍ سٕنٛدِس دربارَس منٛز واتان، یِمَن منٛز مہاراجا گُلاب سِنگھ تہِ شٲمِل اوس۔ یِمَن منٛز کُس اوس شٲمِل؟ مہاراجا گُلاب سِنگھ، یہِ تہِ اوس اور گژھان۔ سید غلام شاہ بادشاہ سپٕدۍ 1806 عیٖسوی منٛز رحمتِ حق۔ دَپان، یِم سپٕدۍ 1806 عیٖسوی منٛز رحمتِ حق، گٔے فوت، گٔے یِم دُنیا منٛز، نیوٗکھ رۄخصت۔ تِہُنٛد مقبر چھِ أتھۍ جایہِ موٗجوٗد۔ أمۍ سٕنٛز قبر چھِ أتھۍ جایہِ موٗجوٗد، ییٚتہِ یہِ بِہِتھ اوس۔ أتھۍ پٮ۪ٹھ چھِ آستانٕچ دُپوٗر عمارت تعمیٖر کرنہٕ آمٕژ۔ اَتہِ چھَکھ آستانہٕ بنومُت، دُپوٗر عمارت چھَکھ اَتہِ بنٲومٕژ۔ بُتھِ چھُس محراب چالہِ دروازٕ، بُتھِ چھُس دروازٕ ہیوٚر کھٲلِتھ محرابٕکۍ پٲٹھۍ بنٲیِتھ۔ اَمہِ کِس دوٚیمِس پورس چھِ زٲلۍ پنجرٕ کٔرِتھ ترٛےٚ دارِ۔ دوٚیمِس پورس پٮ۪ٹھ چھِس ترٛےٚ دارِ بنٲیِتھ، یِم چھِ جٲلۍ یِمن بنٲیِتھ، یِمن دارٮ۪ن چھِ جٲلۍ بنٲیِتھ۔ پش چھُس ژُکوٗنٛجل، پش چھُس بنٲیِتھ ژُکوٗنٛجل، یتھ برونٛٹھمہِ پاسہٕ وۄگہٕ بنٲوِتھ چھُ۔ اَتھ چھُ برونٛٹھمہِ پاسہٕ بنٲوِتھ وۄگہٕ ہیوٗ۔ یہِ آستان چھُ سٲرسٕے ریاستس منٛز مشہوٗر۔ دَپان، یہِ چھُ سٲرسٕے ریاستس منٛز مشہوٗر۔ یہِ آستان چھُ سٲرسٕے یَتھ ریاستس منٛز سٲنِس مشہوٗر۔ اور چھِ زیارت خٲطرٕ مُختٔلِف عقیٖدن ہٕنٛدۍ لوٗکھ طرفاتو پٮ۪ٹھ واتان۔ دَپان، اور چھِ زیارت کرنہِ یِوان مُختٔلِف طرفو پٮ۪ٹھٕ لوٗکھ، طرفاتو پٮ۪ٹھ چھِ واتان اور لوٗکھ مُختٔلِف عقیٖدن ہٕنٛدۍ، مُختٔلِف مذہبن ہٕنٛدۍ۔ اَتہِ چھِ پرٛٮ۪تھ ؤریہِ دٔہمہِ محرم عُرُس مَناونہٕ یِوان۔ دٔہمہِ محرم چھِ اَتہِ لَگان عُرسہٕ، دٔہمہِ محرم چھِ اَتہِ عُرُس لَگان۔ اَتھ دۄہَس پٮ۪ٹھ چھِ اور کٔشیٖرِ علاوٕ پنجاب، ہریانہ تہٕ پاکِستان پٮ۪ٹھ تہِ زٲیِر واتان۔ دَپان، اَمہِ دۄہ چھِ اور یِوان پاکِستان پٮ۪ٹھ تہِ، پنجاب پٮ۪ٹھ تہِ، کٔشیٖرِ علاوٕ چھِ یِوان یِم لوٗکھ اور زیارت کَرنہِ۔ زٲیرَن ہٕنٛدِ باپَتھ چھُ اَتہِ دۄہ راتھ لنگر چلان۔ یِم اور زٲیریٖن یِوان چھِ، یِم اور زیارت کرنہِ چھِ یِوان، یِہِنٛدِ خٲطرٕ چھِ دۄہس راتس آسان لنگر چلان۔ سید غلام شاہ بادشاہ سٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ چھِ رازویرِ منٛز ساینس تہٕ ٹیکنالوجی یونیورسٹی قٲیِم کرنہٕ آمٕژ۔ دَپان، اَتھ ناوس پٮ۪ٹھ چھَکھ اَتہِ اَکھ یونیورسٹی تہِ بنٲومٕژ ساینس تہٕ ٹیکنالوجی ہُنٛد، ییٚتہِ ہتہٕ بٔدۍ طٲلبہِ علم تعلیٖم تہٕ تربیت حٲصِل کران۔ یہِ اَتہِ چھِ کران ہتہٕ بٔدۍ طٲلبہِ علم تعلیٖم حٲصِل، یَتھ وَنان چھِ بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی۔ باقٕے وَسَلام۔